Roztōmajte fale ze mojigo rajzowanio. No jak ech pedzioł, mōmy już bez połowa moja. Wiynkszościōm ludzie napoczynajōm już terŏzki medikować jako we latowych wywczasach, a mie sie terŏzki spōmnieli downiyjsze rajzy ze mojōm haźbiytkōm. Tyrali my mocka po świecie, jedyn istny przeciepnōł mi kejsik na trefie we Chorzowskim Centrum Kultury, iże to niy było wtedy Ameryki, ale jŏ niy byda sie z tym chopym za tela tropiōł, ani mu tego genau tuplikowōł. Terŏzki Poloki ranżerujōm już na zicher po cołkim świecie, ale blank niy poradzōm ci pochytać, kere piwo je lepszejsze, kere barzij wlazuje do palicy, a kere we szłapy. Jeszcze kilanaście lot tymu nazŏd mało fto fyrtoł po świecie, a te, co im sie wysmoluło, to ci blank gupieli ôd tego, co tam za tymi granicōma uwidzieli. Chocia niy zawdy. Tak jakosik we 74. roku byli my ze mojōm Elzōm we Soczi, u Ruskich. Łōńskigo roku była tam zimowo olympiada, kole Kaukazu, ale nad morzym, we takim gryfnym, szykownym i pierōńsko srogim hotelu, kery sie Żemczużina mianowoł. Gryfny hotel, srogi, moderny, tela co go dziepiyro co postawili. Plaża żōłciutko, piosek jak mōnka, no ale to wszystko jeszcze downe ruske. A na dworze gorko, choby we Afryce, klara grzeje, niczym kachlok u starzika bez zima. Słepać sie chce, a na cołkij plaży niy ma ani jednego sztandu, ani jednyj budki ze piwym, nic! Zahara abo jeszcze gorzyj. Jest ale szykownisty bar na ôstatnim sztoku, chyba 20., tego hotelu. No toż, tak jak ech stoł, ino we samych batkach deptōm direkt do tego hotelu. Grażdanin? Nie nada! Padoł mi po ichnimu portier ôbleczōny choby Kasper we cyrkusie. Co nie nada, co nie nada? Napocznōłech sie nerwować, a słepać sie chce. Jŏ musza do hotelu na sōm wiyrch do baru, bo jak zarŏzki sie niy szlukna, to na isto uświyrkna sam choby kaper na wilijo bez wody i jeszcze bydziecie ze mnōm mieli srogo utropa. Padōm do tego szucmana i ryja sie dalij. A bumaga u was jest? Niy dŏwoł pokōj tyn ôchyntel. Chopie, jako bumaga! Niy widzisz, żech jest ino we batkach i niy byda ze paszportym na rzici łaziōł? A ôn nic, niy puści i tela. Musiołech doczkać, aże sie moja Elza pozbiyrała, aże my sie genau ôblykli i deptōmy dalszy do hotelu. Niy zetrwało jakesik dwie godziny, blank już ôbleczōny, wleźli my do tego baru. A tam ci roztōmajte piwa, biery, polske, miymiecke, anglicke, ruskich niy widziołech. No i toż sie yntlich szlukna, co jŏ godōm szlukna? Nasłepia sie, co by mi aże do jutra stykło. Przilazuja ku barmanowi, blank gryfnie, przimilnie godōm, co by mi doł ze dwa piwa, ale festelnie zimne. Dla was, grażdanin, piwo nie nada. Eto nużna tolko dla inostrancow. Fandzoli mi tyn Iwan i ôbrŏcŏ sie rzyciōm ku mie. Mogecie sie forsztelować. Słepać sie chce, bier styrce za szybōm we kilszranku, a tyn pierōn niy chce mi go skalić. No to jŏ ku niymu inakszyj. Bitte, geben Sie mir ein Bier, aber schnell, schnell und sehr kalt, bitte. Godōm ci do niego i pokazujã mu 10 miymieckich marek. Ôn ci tak bliknōł na mie, choby Stalina uwidzioł, wyciōng sie sztram, grajfuje po glaska, szykowno glaska, jezderkusie, już ci kukōm na ta glaska, ôn ci jōm jeszcze glancuje, grajfuje ci tak po lekuśku do tego kilszranku i: „Welches Bier, mein Herr?” pytŏ sie mie, a mie ci cosik za ta fresa mi sie zawes chicho. „No, ein Pils, bitte”, godōm mu, a jynzyk mi sie już do gybisu prziflostrowoł. „Ja, bitte ein Pils, aber mit Schaum oder nicht?” „Ohne Schaum”, znaczy sie bez szumu, ôn zaś do mie. „Jerōnie, chopie, niy nerwuj Poloka, bo cie praskna bez pysk.” „Mir ist ganz egal, Herr Ober”, jeszcze szykownie, bez ôstudy godōm ci do niego. A tak ze winkla widza, iże wartko pyndaluje moja Elza ku mie. Tu tyn bier, a tu ta Elza. I ôna: „Ojgyn, a dlŏ mie mogesz ôbsztalować jakiś zaft abo cola?” No i po ptokach. Tyn Ober sie kapnōł, że my sōm Poloki, prziń cō no do, ani marki niy spōmogli, niy i szlus. Przeca ôn niy bydzie bele czachowi sam bedinowoł. Ôn je ftoś i niy bydzie go taki soroń jak jŏ szterowoł. No toż co było robić? Podeptali my na miasto i tam my sie szlukli ichniego kwasu chlebowego, tyż dobry na ta hica, i mineralnyj wody Maczesta, kero pierōnym bezmać dobrze chopōm, karlusōm robi. No i dobrze. Chocia musza pedzieć, że gryfne chwilki tyż byli. Zasmyczyli nos autokym w gōry na take jezioro, kere sie Rica mianuje. Tam we takim gryfnym szynku ze muzykōm, ze ôsfachlowanōm fojerōm, na keryj parszczyli sie prosioki, kormiki, słepali my te ichnie gruzińske kōniaki, gruzińske wina i to tela, co by normalny człowiek mōg sie do imyntu utōnkać. I nasze śpiywki: „Góralu, czy ci nie żal?” Abo „Czerwony pas”, ale tyż niymiecke, take jak to te dwa grube Miymce wiskajōm: „Trink den Wein nicht allein, wenn man trinkt, muss man zusammen sein”. Pamiyntocie? A niyskorzij, kej my już fyrtali nazŏd, to tak ci nami kolybało, tak huśtało, iże nic, ino ftosik napocznōł śpiywać: „Seemann”. A jŏ to napocznōł jako staro anglicko śpiywka: „Rolling home, rolling home”. I tak jakosik dokulali my sie do hotelu. A na drugi dziyń to wy już wiycie co, prowda? I zaś festelnie daleko ôd piwa, festelny brand, a woda we morzu na isto niy do słepaniŏ. I ôd tyj stopierōńskij hicy, to za tym było i tak. Kukōm tyż rōz czasu, a sam ku mie idzie ci frela. Zgorano, ôpolōno, choby Naomi Campbell. Tela co to była blōndina. Duge włosy, a jak gryfnie tymi ôgibami kolybała. Te szłapy dugachne aż do ziymi. Lejzie ci ku mie, a na tablecie gryfny drink ze lodym i apluzinōm. Ku tymu ôna ci wōniŏ francuskimi parfinami, czymsik tam jeszcze. Szluknuja rōz, drugi, jeszcze tuplowanie, a ôna ci mie biere pod parza i wiedzie do morza. Lekuśki wiaterek, modro wodziczka, wlazujymy rajn ôba po lekuśku do tyj wody, ôpaternie, jŏ deczko przodzi, ôna za mnōm, ôna mie ale niy chce na Ibera, bez to żech jōm tyż tak lewōm gracōm grajfnōł pod brzuch. Jezderkusie, aż sztrōm przeze mie przeszoł, ôna mi sie tak jakosik ômskła, iże, co by sie niy tōnkła, chyciłech ci jōm za dychanie. Jezderkusie, pewnikym te Arabery, kere idōm do tego ichniego nieba, muszōm sie tak czuć, abo cosik wele tego. No toż przekuldypła sie ôna na plecy i ôd tyj cycki sztram nad wodōm wystŏwajōm, na słōńcu robi sie deczko soli na jeji brzuchu, richtig szykownistym brzuchu. Jerōnie, Ojgyn, ôstōń ty, diosecki ôchyntolu, tymi klepytami przebiyrać, gracami w lufcie wywijać, chobyś kajsik na basingu szwimowoł, abo mioł sie tōnknōńć. Śnik jaki miołeś, abo co? No ja, możno to jakisik śnik bōł. I to na isto skuli tego, iże latoś na żodne wywczasy niy jadymy i tela. Śnik niy śnik, ale gryfny. I dugo byda go pamiyntōł. Ojgyn z Pnioków.